นี่เฮามาใส่เข้าตี้ภายนอก มีปานนี้เส้นๆ อันนี้เส้นๆ อย่างเดียว เอาที่ออกไป สวัสดีค่ะ วันนี้เป๋นโอกาสอันดี เป๋นมังคละดีอันผะเสริฐ วันนี้ต๋นตั๋วอย่างผู้ข้า พร้อมกับโดยพระสังฆา ในองค์พิเศษใหม่สี ได้มาสำแดงมุติตาจิตแก่ตานเจ้า พระครูบาจายน้อย สุธัมโม เจ้าอาวาสวัดพระธาตุสายเมือง เวียงต้าขี้เหล็ก เมืองลา ตี้ตานเจ้าได้ยกสมณศักดิ์ขึ้นเป๋นพระสวามีจายน้อย สุธัมโมญาณสุวัณโณ และขึ้นสมณศักดิ์เป๋นพระครูบาจายน้อย สุธัมโมญาณสุวัณโณ มหาปัญโญ ดังนี้ ตานเจ้าได้เป๋นเจ้าอาวาสวัดพระธาตุสายเมือง ตานเจ้าเป๋นผู้ตี้มีผลงาน ได้แต่งป๊อปแต่งธรรม เผยแผ่หนำหลายๆ เผยแผ่ไปพบพับโตในเมืองเฮา ตานเจ้าเกิดเมื่อปี๋ 1331 โต เดือน 3 ขึ้น 13 ค่ำ แม่นกับวันตี้ 19 2 เดือน 1970 เป๋นวันผัด ตานเจ้าเกิดตี้บ้านหนอง เอิ่งดอนหลวง นครเชียงตุงค่ะ ปัจจุบันนี้ตานเจ้าได้เป๋นเจ้าอาวาสวัดพระธาตุสายเมือง พระภิกขุสังฆาสามเณรเจ้า มีสมเด็จอาชญาธรรมพระเจ้า วัดราชฐานหลวงเชียงยืน นครเชียงตุง และป้อแม่ศรัทธาตังหลายตังมวล จึงได้มายกตานเจ้าขึ้นเป๋นพระครูบา เปื้อหื้อตานเจ้าได้เป๋นตี้ปึ้ง เป๋นร่มโพธิ์ร่มไทรแห่งลูกศิษย์ลูกหา ป้อแม่ศรัทธาตังหลาย ได้กระตำหน้าตี้เผยแผ่พระพุทธศาสนา ได้กว้างได้ขวาง สืบต่อไปนั้น วันนี้ก็เป๋นอันดีอันงามแต๊ๆ เฮาเจ้าข้าตังหลายได้มาสำแดงมุติตาจิตแด่ตานเจ้า พร้อมกับโดยป้อแม่ศรัทธา ผู้เป๋นกกเก๊าเหง้าศรัทธา ก็ได้ติ๊บได้ตาน จตุปัจจัยไทยทาน แก่พระภิกขุสังฆาเจ้าตังหลาย ได้มาสำแดงมุติตากับตานเจ้า ขอหื้อตานเจ้าจงมีทีฆาอายุ หมั้นแก่นยืนยาว สืบสร้างพระพุทธศาสนาไปตลอดกาละยาวนาน ให้ก้ำโดยเตอญ สาธุ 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 มา ใส่ละ ใส่ละ เอาซุปเข้าในหมดเลยครับ อ๋อ ใช่ นั่นน่ะ นั่นน่ะ วันที่ สมเด็จเข้ามาเน้อ เอา ก็เจียนตี้ครูบาเนาะ ตึงสองเกาะ อีปอก็เมินละ อีปอก็เมินตึงสองเกาะ เจียนอีกกำนึ่งก็ได้ละ เจียนเอาก็ไว้ไปหั้นนะ มา เจียน สาธุ อีปอก็เมินเจียนเนาะ เจียนตี้ตั๋ว สาธุ สมณศักดิ์ พระครูบาตานเจ้า พระครูบาเจ้า พระครูบาองค์หลวง ตานเจ้าเป๋นเจ้าอาวาส และเป๋นสังฆนายกะเมืองลาแห่งนี้ ตานเจ้าเลยอยากทับสมณศักดิ์ ยกยอเป๋นพระครูบา สาธิตสำราญอาจารย์ วัดราชฐานหลวงเชียงตุง เวียงเมือง เมืองลา เมืองหมาก เมืองลาเฮา อย่างนี้เนาะ วันนี้ป้อแม่ศรัทธาตังหลายก็ได้จวนกั๋นมาติดมาตาน ป้อแม่ศรัทธาตังหลายจวนกั๋นเอาตี้นั่งตางมันและ ปอว่าได้เวลาแล้วเนาะ ปอว่าได้เวลาแล้ว ก็ตีได้ฮือกดจานแต้มเนาะ กดจานเนาะ ว่ากดจานแต้มเนาะ แต้มเนาะ ป้อศรัทธาตังหลายเนาะ แต้มแล้วเนาะ ก็ตีได้ฮือกดจานน้ำไว้พระเจ้า ขอสืบเป๋นลำดับไป กายะติ โน เตนะ เม กัสสะปะ โพชฌังคา มะยา สัมมะทักขาตา ภาวิตา พะหุลีกะตา ภาวิโต พะหุลีกะโต อะภิญญายะ สัมโพธายะ นิ ตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง အရမ်းကောင်းတယ်။ အရမ်းကောင်းတယ်။ တကယ်ကောင်းတယ်။ တကယ်ကောင်းတယ်။ ဗမာစကား။ ဗမာစကား။ နားလည် နားလည် ဗမာစကား။ ဗမာစကား။ မသိဘူး။ မသိဘူး။ ကားမောင်းတယ်။ ကားမောင်းတယ်။ 10။ 10၊ 100၊ 100၊ 1000၊ 1000၊ 10000၊ 10000၊ 100000၊ 100000၊ 1000000၊ 1000000။ 10 100 1000 10000 100000 1000000